وقار سیٹھ، دوشی شپ تی چون گوست گوادرا؟ دوشیگیں جستا مکاں، وپسگ ہے بھائی۔ شر نکنانے۔ بکنے نا؟ آؤ، وپت کو۔ نی ما وپتاں۔ آؤ، وپتے۔ لائٹ شتا؟ لائٹ شتا۔ مچھر اتکاں۔ دستے منی گنٹ پات۔ ہما مچھر ء جستے ڈیوٹی روچے بیتا، آ بھی شپا اتکا منی گنٹ پات۔ منی گوشگ ء چورو دیگلا جات۔ دومی بار۔ چلو مچھران حال کیا داتا کہ ما اتکگاں۔ اچھا، منی جوانی دانگانی سرا بھی گنٹے پتہ تھا۔ جوانی؟ جوانی دانگن۔ وقار سیٹھ، پریمی گاڑی ہے۔ اگر 500 مت تو کٹ نہیں، آئی دارو ٹورا، کنڈ ملی را۔ آئی دارن بائی کنے۔ او تاکہ مچھران چے مردم بچی نا۔ یہ کوٹ گتا پگ گتا جو بو کنگے۔ یہ یارے من نششتا نا، کمپنی کلر ہے مشا رو۔ چمائی بھی۔ یہ دے نے 4 سال بھی۔ نششتا۔ ہے نا۔ ہاں، بیا، بیا، بیا۔ چو گران ہے، چی ورے تو؟ ما گران نیاں، تئی کوٹے بوئے منا گران کتا چو۔ چو گئے کم سے کم، ارے کوٹا۔ ہاں بھائی، ادھر ہمشالے کسٹمرانی راہ شما بند کتا۔ ما ہو تی کسٹمر ہے۔ تو منی تعریف بکا، بسرا شروع منی تعریف بکا۔ یہ وقار ہے۔ اچھا۔ اچھی نہیں۔ ما ابھی تو کسٹمر ہیں۔ ما تر ٹوکن زیرے دا۔ کجیں تئی ٹوکن؟ ٹوکن ما ترے گوشگ لوٹیں تو میں دو ٹوکن کشن اور وہاں میں ذریعہ چی۔ پگار کجیں روپا، کجیں روپا، کجیں؟ روپا مجھے ہمودا ایر بھی نا۔ یہ چے مرگی؟ بنکوئے۔ باٹی۔ ہاں؟ او، پولیو گتا۔